ལ་དྭགས་ཐུརུ་ཨེ་ཇིས་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དེ་རིང་གཟའ་ཉི་མ་སྐྱོད་ཡང་ང་ཚེས་དལ་བ་ཡང་ཉེ་རང་ངི་ལ་ཨི་སྙན་ཐུང་གི་ཁུར་རེ་མཇལ་ཆ་སི་སྐབས་ཐོབ། དེ་ལན་ཁེ་ན་ང་མ་མེད་ཤད་གུ་མི་འདུག་ཅི་ཟེར་ན་ང་དག་ཆ་ཅིག་རྒྱལ་ལེགས་བརྗོད་ཆ་སི་སྐབས་མ་ཐོབ་ཕི་ལོག་ལ་ཁོ་རིན་འདུག་སེ། ཚུགས་པ་དེ་རིང་ཁེ་ན་ང་ཡིད་དུ་རུང་ཡ་ར་ལེ། དེ་རིང་ང་ཏང་འཁོར་བའི་ནང་ཐར་པ་ཐོབ་ཆ་སི་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་ནང་བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་བསག་དགོས་ས་ནོག་མོ་ལེ། དེ་ནི་བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་ཟེར་ན་ཁེ་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཡོད་དགོས་ཤ་ང་ཏང་སྒོམ་དགོས་ཤ། མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཁེ་ན་ཡར་དཀོན་མཆོག་མཆོད་པ་མར་ངན་སློང་པར་སྦྱིན་པ་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་ལ་བསྙེན་བཀུར། ང་ཏང་ཁེ་ན་ཙམ་ཉན་ཐུབ། དེ་ནས་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཆ་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཟབ་དགོས་ཤ་ཐོག་མ་ཁག་ཆ་ནི་ལོ་མོ། ད་དེ་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཆ་སི་ན་ཁེ་ན་མ་ཐབས་མང་པོ་ཡོད་དེ་ཡིན་གི་བ་ལེ། ང་ཏང་བྱུང་ཁན་ལྡན་ཁན་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་དང་ལྡན་པ་ཡོད་ཁན་ཚང་མ་ད་ཁོ་ཡར་དཀོན་མཆོག་མཆོད་པ་མར་ངན་སློང་པར་སྦྱིན་པ་དུས་རྒྱུན་ས་ལེན་བཞུགས་ས་ནོག། རྣམ་རྒྱལ་སྟོང་མཆོད་ཕུལ་ལ་མཛད་ད་ནོག། ཁྲི་ཚོགས་ཕུལ་ལ་མཛད་ད་ནོག། འབུམ་ཚོགས་ཕུལ་ལ་མཛད་ད་ནོག། དེ་ནས་དགེ་སློང་དང་དགེ་འདུན་ཐམས་ཅད་ལ་ན་བཟའ་ཕུལ་ལ་མཛད་ད་ནོག། འགྱེད་ཕུལ་ལ་མཛད་ད་ནོག། མང་ཇ་ཕུལ་ལ་མཛད་ད་ནོག། སྐྱོད་པ་མ་ན་ང་ཏང་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཚང་མ་ཡམ་དོན་ལ་ཕེབས་ཏེ་ཆོས་གསུང་ང་མཛད་ཙ་ན་སྦྱིན་བདག་མཛད་ད་ནོག། དགོན་པ་བཞེངས་ང་མཛད་ད་ནོག། མཆོད་རྟེན་བཞེངས་ང་མཛད་ད་ནོག། སྐུ་གདུང་བཞེངས་ང་མཛད་ད་ནོག། སྐྱོད་པ་ཚང་མ་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཆ་སི་ཐབས་མ་མང་པོ་མཛད་ནས་བཞུགས་ས་ནོག། ཡང་ང་ཏང་ཙོགས་རེ་ཡང་གྲོང་པ་རང་ག་རེ་འདུག་ཁན་ཡང་ང་ཏང་སུ་ཡིན་ནང་རང་རང་ངི་ལྷག་ཆུང་མཆོད་རྟེན་ངུན་ནི་ན་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཆ། སྤོས་ཕུལ་ལ་མཛད་ཆ། བསང་ས་ཕུལ་ལ་མཛད་ཆ། གསུར་ཕུལ་ལ་མཛད་ཆ། དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་ཟེ་མཛད་དེ་བཞུགས་ས་ནོག། སྐྱོད་པ་ཡིན་ནང་ད་ང་ཏང་ཨི་ཚང་མ་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཆ་སི་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་དཀོན་མཆོག་ལ་མཆོད་པ་ཕུལ་ཆ་སི་ཐབས། དེ་ནས་སྣ་གཉིས་ཡོད་དེ་ཡིན་ཐུག་འདུག་བ་ལེ། ཅིག་ཅིག་དངོས་སུ་བཤམས་པ། ཅིག་ཅིག་ཡིད་དུ་སྤྲུལ་བ། དེ་ནས་དངོས་སུ་བཤམས་ཆ་པོ་ཁེ་ན་བདེན་པས་ང་ཏང་དངོས་པོ་བ་ཁེ་ན། དཔེར་ན་ང་ཏང་ན་ལྷག་ཆུང་མཆོད་རྟེན་ངུན་ནི་ན་རྒྱལ་བའི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་རྟེན་ཚང་མ་ལ། དེ་ནས་ང་ཏང་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཆ། ཡོན་ཆབ་ཕུལ་ལ་མཛད་ཆ། མེ་ཏོག་ཕུལ་ལ་མཛད་ཆ། སྤོས་ཕུལ་ལ་མཛད་ཆ། དེ་ནས་དེ་ཀ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཁ་ཟས་ཕུལ་ལ་མཛད་ཆ། ད་དེ་ཀ་ཁེ་ན་དོན་ཏང་རིགས་ཕུལ་ལ་མཛད་ཆ། དེ་ནས་མཆོད་པ་སྣ་ཚོགས་ང་ཏང་དངོས་སུ་བཤམས་སེ་མདུན་ལ་བཤམས་སེ་ཕུལ་ལ་མཛད་ཆ་ཞིག་ན་ཁོ་ལ་ཁེ་ན་དངོས་སུ་བཤམས་པའི་མཆོད་པ། ཅིག་ཅིག་ཡིད་དུ་སྤྲུལ་བ་ཟེར་ཁན་པོ་ང་ཏང་དངོས་སུ་བཤམས་རྒྱུ་མེད་ནང་ཡིད་ན་ང་ཏང་སེམས་སི་ན་སྤྲུལ་ལེ་ཕུལ་ལ་ཉན་ཆ་ཞིག་ཐབས་ཡོད་དེ་ཡིན་ཐུག་བ་ལེ། དཔེར་ན་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཡམ་དོན་ལ་ཁོ་ར་སྐྱོད་ན། དེ་མོ་ཤེས་མ་ཡུལ་ཅིག་མར་བདེ་མོ་ཤིང་ཏོག་ཁ་ཟས་མང་པོ་ཡོད་ཁན་ཅིག་མེན་ཏོག་མང་པོ་ཡོད་ཁན་ཅིག་ཡོད་ན། དེ་ཤིང་ཏོག་ཁ་ཟས་ཡོད་ཁན་ནི་ཡུལ་བདེ་མོ་ང་ཏང་ཡིད་དུ་ཆ་ཆ་ང་ཏང་དེ་བོ་ལ་ཁེ་ན་མར་བདེ་མོ་ཟེར་ན། དེ་ནས་ཀ་ཁེ་ན་ང་ཏང་སེམས་ན་ཁེ་ན་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་ནང་། དེ་འོ་དེ་བདེ་མོ་ཚོར་ཁན་ནི་དེ་སྒོ་ལྕང་ལག་སུག་ད་མེན་ཏོག་ཅི་ཡོད་ནང་། དེ་བོ་ཁེ་ན་སེམས་ན་ཁེ་ན་སྐྱབས་གནས་དཀོན་མཆོག་གསུམ་མ་ཕུལ་ན་དེ་བོ་རང་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཆ་སི་ཁེ་ན་ཐབས་ཡིན་ནོག་མོལ་ལ་མཛད་དེ་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཚང་མ་མོལ་ལ་མཛད་ དེ། ཡ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཆུང་ཆར་ཅིག་མར་བདེ་མོའི་མདུན་ལ་སླེབས་ན། ཡ་མཚོ་མར་བདེ་མོའི་སྤང་གོང་མཚོ་ཡིན་ནོག། དཔེར་ན་སྤང་གོང་མཚོ་གོ་མ་རང་གཟིགས་སེ་པད་ང་ཏང་བདེ་མོ་ཚོར་ཏེ་ཧ་ལས་ན། དེ་ཀ་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་མོལ་ལེ། དེ་ནས་དེ་མཚོ་ཁེ་ན་པད་ཡོན་ཆབ་སེ་ཚུལ་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཡིད་དུ་སྤྲུལ་ལེ། སྐྱབས་གནས་དཀོན་མཆོག་གསུམ་མ་ཁེ་ན་ཕུལ་ན། དེ་བོ་ཁེ་ན་ཡིད་དུ་སྤྲུལ་ལེ། སྤྲུལ་ལེ་ཕུལ་ཆ་སི་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཐབས་ཡིན་ནོག་མོལ་ལ་མཛད་དེ་ཧ་ལས། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་། ད་སང་ང་ཏང་མཎྜལ་ངུན་ཕུལ་ཙ་ན་ད་རིའི་རྒྱལ་པོ་རི་རབ་ཤར་ལུས་འཕགས་པོ་ནུབ་བ་ལང་སྤྱོད་བྱང་སྒྲ་མི་སྙན། དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ང་ཏང་མཐོང་མ་ན་མ་མཐོང་ང་ནོག་ད། ཡིན་ནང་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཡིད་ཀྱི་སྤྲུལ་ལེ་ཁེ་ན། ཁོ་རང་དེའི་འཇིག་རྟེན་པོ་ཁོ་རང་གང་མ་ཁོ་རང་མ་ན། དེ་ནས་སྐྱབས་གནས་དཀོན་མཆོག་གསུམ་མ་ཕུལ་ན། ཕུལ་པ་དེ་བོའང་ཡིད་དུ་སྤྲུལ་ལེ་ཕུལ་ཁན་ཙོགས་ཡིན་བ་ལེ། སོང་པ་སང་ང་ཏང་ཅིག་ཕུལ་ཆ་ཡོད་ནང་དེ་བོ་དངོས་སུ་བཤམས་སེ་མདུན་ལ་བཤམས་སེ་ཕུལ་ཆ་ཞིག་ན། དེ་ནི་ང་ཏང་བསམ་པའི་ནང་ཡིད་དུ་སྤྲུལ་ལེ་ཕུལ་ཆ་སི་ཐབས་ཉིས་ཡིན་ཐིག། ལྟོ་བ་སང་ཁེ་ན་གསུམ་པ་དེ་ནི་ཁེ་ན་གཞན་མའི་ཕུལ་ལ་ཐོང་ན་དེ་བོ་ལ་ཁེ་ན་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ན་ ཏེ་བོ་ལ་ཁེ་ནང་མ་ཧྲན་ཏེ་དགེ་བ་དང་ བསོད་ནམས་བསགས་ཅེས་སི་ཐབས་ཆེན་མོ་ནོག་མོལ་ལ་མཛད་དེ་གསུངས་འདུག། གསུངས་པ་སང་ན་ཞག་མ་གཉིས་གསུམ་མི་སྔ་ལ་ང་ཏེ་བོ་ཞིག་ན་ཀི་ཏབ་ཅིག་གཟིགས་པའི་ཉིན་ན་ཏེ་ན་ཁེ་ན་དེ་སྔ་ལ་སངས་རྒྱས་ཞལ་བཞུགས་པའི་དུས་སུ་ཁེ་ན་ཏེ་ན་རུང་ཞིག་བཞུགས་ཡོད་ནང་བཞུགས་ཤིག་འདུག། ཏེ་བོ་ཅི་འདུག་ཞུ་ན་སངས་རྒྱས་ཞལ་བཞུགས་པའི་དུས་ལ་ད་ག་རེ་ཉན་ཡོད་ཅི་ཡ་ཡིན་ན། ང་ཏང་སར་ནཱཐ་ཝ་ར་ཎ་སི་ཚོགས་ཤེས་ཡིན་ན་ཡ་ག་རེ་ཡིན་ཏེ་འོ་ནི་ཏེ་ན་འདྲི་ཡ་མཛད་དེ་མི་འདུག། སངས་རྒྱས་ཞལ་བཞུགས་པའི་དུས་ལ་ཁེ་ན་མ་རྒྱལ་པོ་སྟོབས་ཅན་གྱི་རྒྱལ་པོ་ཤུགས་ཅན་གྱི་རྒྱལ་པོ་ཆེན་མོའི་ག་ལ་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་ལ་སྦྱིན་བདག་མཛད་དེ་འདུག། ཁོང་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་འདུག། སངས་རྒྱས་ཁེ་ན་ཚེས་པ་དེ་ཚེ་ཏེ་ནེ་གུང་ཚིགས་ལ་དོན་ཏང་ལ་ཁེ་ན་ངའི་མཁར་ལ་ཕེབས་ཤག། སངས་རྒྱས་ནང་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་སི་ཞབས་གྲྭ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ངའི་མཁར་ལ་དོན་ཏང་ང་ཕེབས་དོ། དོན་ཏང་ངི་གྲ་སྒྲིག་ང་ཞུས་ཕྱག་འཚལ་ཞུས་ཟེར་སངས་རྒྱས་ལ་ཁེ་ན་ཞུ་བ་ཕུལ་བ། ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་རྒྱལ་རྒྱལ་ཁྲིག་ར་ང་ཅག་ཡོད་ནེ་མོལ་ལེ་མོལ་ལ་མཛད་པ། ད་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་ནང་སངས་རྒྱས་སི་ཙམ་ཅིག་དགེ་འདུན་ཚང་མ་ཁོང་སློབ་མ་ད་ཡོད་དོ་མེད་དོ་ཚང་མ་ཤཱ་རི་པུ་ཏྲ་མོ་ག་ལ་ན། མ་ཧཱ་ཀ་ཤ་པ་ཨ་ནན་ད་ད་ཙམ་ཅིག་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་འདི་ཅག་ཨ་ར་ཧད་ང་ཏང་ཁེ་ན་དགྲ་བཅོམ་པ་ཚང་མ་ནང་ཏེ་ན་ཟུག་དགེ་སློང་ནང་དགེ་འདུན་ཚང་མ་ཙམ་ཅིག་བཞུགས་སེ་500 1000་ཅིག་བཞུགས་སེ་བསམ་འཆར། ཏེ་གང་མ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོའི་མཁར་ལ་ཏེ་ཞག་པོ་སླེབས་པ་སང་ན་དེ་རིང་རྒྱལ་པོའི་མཁར་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཁེ་ན་བསོད་སྙོམས་ཁོང་ས་ལ་ད་ཅང་ང་ཏང་གུང་ཚིགས་དེ་རུ་དོན་ཅ་ལ་ཕེབས་ཅ་ནོག་མོལ་ལེ། སངས་རྒྱས་ཕེབས་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་སྔན་སྔན་ལ་ཕེབས། དེ་རྒྱབ་ན་ཏེ་དགེ་སློང་ནང་དགེ་འདུན་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཁྲག་ནར་ནར་ཁོ་རང་ཏེ་ཙ་ན་སྔན་མེ་དུས་ལ་འདུལ་བ་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་པད་སྤྱན་ཡོག་ག་ཕབ་སེ་ཏེ་ནེ་འི་ཕྱག་སྔོན་ཁེ་ན་འི་ཟུག་ང་ཏང་འདི་ཀ་ཧུག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་པ། སྔན་མེ་དུས་ལ་ཧ་ལ་པད་འི་ཟུག་འི་ཟུག་ཅོས་སེ་དག་པ་ཕང་ཆ་ན་ཏེ་ཚང་མ་འདུལ་ཁྲིམས་ནང་ག་ལ་དགེ་སློང་ལ། ཏེ་ནེ་ཨིན་ན་ཆ་ཨ་ཟུག་ས་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡར་སུ་སྡོད་མེད་ན་ལྷུང་བཟེད་བསྣམས་སེ། ཏེ་ནེ་ད་ཁོ་རང་འདུལ་བའི་འདུལ་ཁྲིམས་ནང་བཞིན་ཁྲག་ནར་ནར་ཕེབས་པ་སང་ན་ཏེ་འོང་ཞིག་ན་ཡུལ་ན། ཏེ་ནེ་ཨ་བི་རྒན་མེད་མ་ངལ་བ་ཅན་གྱི་ཡོད་ཀྱག་མོ་ཡིན་ན། ཨ་བི་ད་ར་ལྟས་པ་འོ་ཅི་ལོག་མ་ན་མང་པོའི་ཁྱོང་ཡོང་འདུག་ཨ་ན་ཁྲག་ནར་ར་ནར་ཡོང་ཁན་ཡོད་པ། ཏེ་ནེ་ད་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་ན་སངས་རྒྱས་སི་ཡབ་སྲས་ཚང་མ་ལ་དགེ་འདུན་ཚང་མ་ལ་ཁེ་ན། དེ་རིང་དོན་ཏང་ཁུལ་ལ་མཛད་ཅ་ནོག་གུང་ཚིགས། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོའི་ཀ་ཁེ་ན་གུང་ཚིགས་ལ་ཕེབས་སེ་ནོག་སངས་རྒྱས་ནང་ཏེ་དགེ་འདུན་ཚང་མ་ལུས་པ་པད་ཏེ་ཚང་མ་ཁྲག་ནར་ནར་སྐྱོ་ལ་ཅིག་མཐོང་སེ་ན་ཨ་པི་ཡ་ཁེ་ན་མ་ནེ་མ་ནེ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་སྐྱག་མོ་ཡིན་ལ་ནི། ཅི་ཡར་རྗེས་སུ་ཡི་རང་སྐྱག་པོ་བསམ་ན་ཨ་པི་ཅི་བསམ་སྐྱག་བསམ་ན་འོ་ཧོ། རྒྱལ་པོ་བསོད་བདེ་ཅན་ཨ་སི་ལི་བསོད་ནམས་ནང་ལྡན་ཁན་ཡིན་ནོག། ཚེ་སྔན་མ་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་སེ་ད་ཁོ་རྒྱལ་པོ་ཨ་སྐྱེས་སེ་ནོག། ད་རུང་ཁེ་ན་ཏེ་ཟུག་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཅ་སི་ཁོང་ཡིན་ན་སྟོབས་ཤུགས་འདོད་པ་ཏེ་ཚང་མ་ཡོད་ཁན་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་རྒྱལ་པོ་ནོག་བསོད་བདེ་ཅན། ཏེ་སངས་རྒྱས་ནང་ཏེ་དགེ་འདུན་ཚང་མ་ལ་ཁེ་ན་དོན་ཏང་ཕུལ་ཅ་ནོག་བསམ་སེ་ད་ཅི་རེ་ཕུལ་ལེ་བསམ་སེ་ཨ་པི་སེམས་སི་ན་ཨ་པི་ཁོ་རང་སེམས་སི་ན་ཤོང་ཁན་ནི་ད་དོན་ཏང་རིགས་སྣ་ཚོགས་ནང་ད་ཁ་ཟས་སི་རིགས་སྣ་ཚོགས་ནང་ད་ང་ཏང་དག་སེ་ཏེ་ཤར་བད་ཟེར་ཅ་མེད་ཏོ་ཚོགས་སི་རིགས་སྣ་ཚོགས་ནང་ད་ཙམ་ཞིག་ཨ་པི་ཁོ་རི་སེམས་སི་ན་ ཡོང་ཐུབ་ཏེ་ཚང་མ་པད་རྒྱལ་པོ་ཕུལ་ལེ་འགྲོ་སངས་རྒྱས་སི་ཕི་ཡ་གྲ་སྒྲིག་ཅོས་སེ་འགྲོ་བསམ་སེ་སེམས་སི་ན། ཁྱོངས་སེ་སྐོམ་སེ། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཨ་ཁེ་ན་བསོད་བདེ་ཅན། རྒྱལ་པོ། ཏེ་སངས་རྒྱས་ནང་དགེ་འདུན་ཚང་མ་ལ་ཁེ་ན་ཁོང་ཨ་ཁེ་ན། གསོལ་ཚིགས་ཕུལ་ཅ་སི། སྟོབས་ནང་ཁྱུད་ནང་རྒྱུ་ནོར་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ལྡན་ནོག་བསོད་ནམས་བསགས་ཁན་ནི་ནོག། ང་ངལ་བ་ཅན་ན་ང་སང་ཕུལ་ཅ་རག་པ་ང་ཅང་ཁོ་རང་ཕུལ་རྒྱུ་མེད། ང་མ་ངལ་བ་ཅན་སོང་ང་སྡུག། ངེ་རང་ནི་ཅང་ཁོ་རང་མེད། ཏེ་མེད་ན་ང་རྒྱལ་པོ་ཙོགས་ལ་ཕུལ་ཅ་རག་པ་རྒྱལ་པོ་བསོད་བདེ་ཅན་བསམ་སེ་པད། རྒྱལ་པོ་ཏེ་ཕུལ་ཅ་ནོག་བསམ་ཁན་ཚང་མ་སེམས་སི་ན་སྐོར་རེ། ཏོ་ལ་ཁེ་ན་ཨ་པི་པད། ད་རྗེས་སུ་ཡི་རང་སེ་ཁེ་ན་ལག་མི་ཐལ་མོ་སྦྱར་རེ། སྨོན་ལམ་བཏབ་སྐབས་ཡང་ཚེ་སྟིང་མ་ཁེ་ན་ང་འདུ་ཚོགས་ལ་སངས་རྒྱས་ནག་ཆུ་དགེ་འདུན་ཚང་མ་ལ་ཁེ་ན་དོན་ཏང་ཕུལ་ཅ་ཆེ་རྒྱུ་ནོར་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་ནང་ལྡན་ཅིག་བསམ་སེ་རྒྱལ་པོ་བསོད་བདེ་ཅན་ནི་ནང་བསོད་ནམས་ཅན་ནི་བསམ་སེ་རྒྱལ་པོའི་དེ་དོན་ཏང་ང་ཞུ་ཅ་ན་དོན་ཏང་ཕུལ་ཅ་ནོག་བསམ་སེ་ཏོ་ལ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་སེ་ ཨ་བི་ཁེ་ན་ཕྱག་ཕུལ་ལེ། དེ་རིང་དགེ་འདུན་དགེ་སློང་ནང་དགེ་འདུན་ཚང་མ་རྒྱལ་པོའི་མཁར་ལ་ལྟ་སེ་ཕེབས། མཁར་ལ་ཁེ་ན་ད་ཁོ་ཡོང་ཆ་མེད་ན་རྒྱལ་པོ་ཉེ་རང་ནི་མ་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ན་ཆེན་མོ་ན་སྟོབས་ཅན་ན་ཤུགས་ཅན་ནི། དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ཁེ་ན་ད་དེ་དགེ་སློང་ནང་དགེ་འདུན་ཚང་མ་བཞུགས་སའི་གྲ་སྒྲིག་ནང་ད་ཞབས་ལྷམ་ཕུད་སའི་ཞབས་དེ་ནས་ མཆོད་ཡོན་ནི་ཞབས་བསིལ་མེ་ཏོག་བདུག་སྤོས་མར་མེ་དྲི་ཆབ་ཞལ་ཟས་ཟེར་མི་འདུག་ང་ཏང་། དེ་ཚང་མ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ནང་ལྡན་པ་ཨ་སི་ལ་ཡོད་དེ། དེ་ནས་ཡིད་ཚིམ་པོ་མ་ན་ཧ་ལ་ཤ་སི་ཁེན་ན་གྲ་སྒྲིག་ནང་མཉམ་པོ་དེ་དགེ་སློང་ནང་དགེ་འདུན་ཚང་མ་ལ་དོན་ཏང་ཕུལ་ལ་ཟ་སི་ཡ་བོ་མི་རང་། དོན་ཏང་ཕུལ་ལེ་སྟིང་ན་དེ་ནས་དག་ས་ང་ཏང་ད་དོན་ཏང་ནང་དེ་ཚང་མ་མ་གྲ་སྒྲིག་པོ་ཡོད་དེ་སངས་རྒྱས་ནང་དགེ་འདུན་ཚང་མ་དོན་ཏང་དོན་ནས་སྟིང་ན། ད་དེ་དོན་ཏང་པོ་ཕུལ་ཁན་པོ་ལ་ཁེན་ན་བསྔོ་བ་སལ་དགོས་སི་ས་ལེ་ཏོག་ད་སངས་རྒྱས་སི་སྦྱིན་བདག་པོ་ལ། དེ་ཚང་མ་ཕུལ་ཁན་པོ་ལ་ཁེན་ན་བསོད་ནམས་སྐྱེད་ཅིག་ཚེ་རྟིང་མ་ཁེན་ན་རྒྱལ་ལ་སྐྱེད་ཅིག་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅ་སི་ན་དེ་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཁན་དགེ་སློང་ནང་དགེ་འདུན་ཚང་མ་ལ་དོན་ཏང་ཕུལ་ཁན་ནི་བསོད་ནམས་པོ་ཁེན་ན་བཀྲ་ཤིས་པོ་སོང་ཞིག་རྒྱུ་ལགས་པོ་སོང་ཞིག་དེ་ནས་བསོད་ནམས་རི་བོ་ལྟར་ ཚོགས་ཤིག་སངས་རྒྱས་དེ་རྒྱལ་པོ་ཡ་སུ་ནང་སྦྱིན་བདག་པོ་ལ་དེ་སྨོན་ལམ་ཅིག་ས་ལ་ཟ་རེ་རྒྱག་པ་དང་དོ་ལ་ཤི་ཟེར་སྨོན་ལམ་པོ་ལ། དེ་ནས་འོ་དོ་ས་ཆ་སི་ཏུ་སི་ག་ལེབ་དོན་ཏང་དོན་ཚ་རེ་སྟིང་ན་དེ་ག་ལེབ་བ་ཅིག་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་སི་ཀྲི་ཡ་ཟ་སྐྱ་རྒྱལ་པོ་ཡ་ད་དོན་ཏང་རིམ་བརྒྱུད་དང་ཅི་ཚང་མ་ཁེན་ན་མ་གྲ་སྒྲིག་རྒྱག་འདུག་མ་རྒྱས་པ་སྐྱོད་རྒྱལ་པོ་ཁེན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནས་ད་དེ་དོན་ཏང་ནང་དེ་ཚང་མ་ཕུལ་ཁན་པོ་ལ་ང་ངོ་ཡིག་ཡིན་ན་སྨོན་ལམ་ཅིག་བཏང་དགོས་ཟེར་ནོ། དེ་སྨོན་ལམ་པོ་སུ་བ་དང་སུའི་འོས་པ་ཡིན་མོལ་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་སི། དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་བསམ་རྒྱལ་པོ་ཅི་མོལ་སངས་རྒྱས་སི། ངའི་སྐུ་མགྲོན་ལ་སྐྱོད་དེ་ང་དེ་ཚང་མ་གྲ་སྒྲིག་བཅོས་སེ་ང་ཕུལ་ལེ་ནང་སུ་བ་འོས་ཤ་ནོག་ཟེར་ན། དོ་མ་ན་ཡ་མཚན་ཅིག་ཀྲི་ཡ་ཟ་བསམ་རྒྱལ་པོ་རྒན་ན་ནི། ད་ཡིན་ནང་སངས་རྒྱས་སི་ཀྲི་ཡ་ཟ་སྤ་ས་ན་རྒྱལ་པོ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་མཁྱེན་ཆགས་ཚར་ད། དེའི་དོན་དག་ནང་དེ་ཚང་མའི་ནང་ཁེན་ན་ཕུལ། དེ་ཕུལ་ཁན་པོའི་ཁེན་ན་བསོད་ནམས་བསགས་ཁན་པོ་ལ་ངེ་ན་ཁེན་ན་སྨོན་ལམ་ས་ལ་མཛད་ན། སུ་བ་འོས་པ་དེ་འོས་ཤ་པོ་ལ་ཁེན་ན་སྨོན་ལམ་ས་ལ་མཛད་ཞུས་པ་ཙང་། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་སི་ཁེན་ན་ཨ་སི་དེ་འོས་པ་ད་ཨེ་ནི་ཏུ་ལ་ཆ་ལུགས་འོས་པ། རྒྱལ་པོ་བ་ཁེན་ན་སྨོན་ལམ་པོ་མ་ས་ལ་ཨ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་སྐན་ནི་ཨ་བི་ཐུགས་སི་ཁེན་ནས་སངས་རྒྱས་ལ་ཁེན་ན་འོ་དེ་ཨ་བི་ཨ་བླ་མ་ཡོད་ཁན་རྗེས་སུ་ཡི་རང་སྐན་པོ་ལ་ཁེན་ན་དེ་ནི་དེ་སྨོན་ལམ་དེ་ཨ་ཟུག་པོ་དེ་བ་ལ་ས་དེ་སྨོན་ལམ་པོ་ཨ་བི་ཕི་ཡ་ས་ས་ཀྱག་ཞུ་རུ་བ་ལེ། ཅི་ཡ་ཞུ་ན། རྒྱལ་པོ་ཁེན་ན་དེ་གྲ་སྒྲིག་ནང་དེ་ཚང་མ་མ་རྒྱལ་ལ་མཛད་དེ་ཡོད་ཀྱག་ཡིན་ནང་ཡང་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཁེན་ན་ཏའོ་ད་ང་ཁེན་ན་དེ་ཙམ་གྲ་སྒྲིག་ང་ཅན་ཆོས་སེ་དེ་སངས་རྒྱས་ནང་དགེ་སློང་ནང་དེ་ཚང་མ་ཁེན་ན་རྒྱལ་པོ་མ་དྲག་པོ་འདུག་མ་འབྱོར་ལྡན་འབྱོར་བ་དང་ལྡན་པ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་འདུག་བསོད་བདེ་ཅན་འདུག་བསོད་ནམས་ཅན་འདུག་ཏུ་བདེ་མོ་འདུག་ཨ་བདེ་མོ་འདུག་ཏུ་དྲག་པོ་ཆོས་སོག་ཨ་དྲག་པོ་ཆོས་སོག་བསམ་སེ། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ནང་དགེ་སློང་ནང་དགེ་འདུན་ཚང་མ་ཁེན་ན་ཧ་ལ་སེ་འགྲོ། ཡ། ཡམ་དོ་ན་ཡོད་ཁན་ནི་ཡང་རྒྱལ་ཁག་ཚང་མའི་རྒྱལ་པོ་ཚང་མ་སང་དེ་སངས་རྒྱས་ནང་སངས་རྒྱས་སི་ཞབས་གྲ་ཚང་མ་ཁེན་ན་རྒྱལ་པོ་ཁེན་ན་སྐུ་མགྲོན་ཕུལ་འདུག་ལེ་ཟེར་རེ་སྐད་གྲགས་ཆེད་འགྲོ། ཅར་ཆ་ཡོད་འགྲོ། ཡ་ངའི་འབངས་འཁོར་གཡོག་ཚང་མ་སང་ཁེན་ན་རྒྱལ་པོ་ཨ་བསྟོད་རེད་འགྲོ་ཙམ་ཅིག་ཁྱུ་ཆན་ཤུགས་ཆན་ནི་ང་ཅིག་རྒྱལ་པོ་དེ་སང་སངས་རྒྱས་ནང་དེ་ཚང་མ་དེ་ཚོ་གྲ་སྒྲིག་མཛད་རེ། དེ་ནས་འཚོ་བ་དོན་ཏང་ཕུལ་འདུག་ཟེར་རེ་བསྟོད་དེ་འགྲོ། ལྟོ་ཚོགས་ལ་ཁེན་ན་ཀུན་སློང་བི་ན་ཁེན་ན་ཙམ་ཅིག་དད་པ་ནང་དམ་ཚིག་ནང་མཉམ་པོ་ཁེན་ན་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་ནང་མཉམ་པོ་སངས་རྒྱས་ལ་དེ་ཚང་མ་གྲ་སྒྲིག་ཆོས་སེ་ཕུལ་དགོས་ཤ་ཡིན། དེའོ་ཕུལ་ལ་མ་མཛད་ལ་ཁེན་ན་དེའོ་ནང་མཉམ་པོ་འཇིག་རྟེན་ཆོས་བརྒྱད་དེ་ཐུགས་སེམས་ཀུན་སློང་འདྲེས་སོང་པ་སང་རྒྱལ་པོའི་ནང་། དེ་ནས་འོ་དེ་སྨོན་ལམ་པོ་ཁེན་ན་རྒྱལ་པོ་བ་མ་ཐོབ་བ། ཨ་ཅང་མ་ཕུལ་ཁན། རྒྱལ་པོ་ཕུལ་ལེ་བསོད་ནམས་ཅན་ནི་བསམ་སེ་སྙིང་ཐག་པ་ན་རྗེས་སུ་ཡི་རང་སྐན་ནི་ཁེན་ན་ཨ་བི་ཁེན་ན་འོས་པ་སྐྱོད་ཀྱག་ཟེར་སྨོན་ལམ་པོ། འོ་དེ་ན་ཚོགས་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་སང་ཁེན་ན། ཉམ་ཆུང་ཡོད་འགྲོ་ངལ་བ་ཅན་ཡོད་འགྲོ་མ་མང་པོ་ཕུལ་རྒྱུ་མེད་ནང་ཙམ་ཅིག་ཕུལ་རྒྱུ་ཡོད་ཁན་པོ་ཁེན་ན་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་ནང་མཉམ་པོ་ཕུལ་ཆ་ན། ཡང་གཞན་མ་ཀ་རུ་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཆ། དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་མཛད་དེ་ན། དེ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་མཛད་ཁན་པོ་ལ་ཚིག་མ་ཚིག་ག་དེ་བོ་ལ་ཁེན་ན་ཁོ་སྟན་ནེ་ཅོས་སེ་ནོག་པ་ཕ་ལན་ནི་ནོག་པ་ཨེ་ཁོ་ད་རྐུས་སེ་ཅོས་སེ་ནོག་པ། ཁོ་དེ་ན་ཕ་ལན་ཅོས་སེ་ནོག་པ་དོ་མ་ན་མ་མོལ་ལ། དེ་ནས་སུ་ཅིའི་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་མཛད་རེ་ན། དེ་མཛད་ཁན་པོ་ལ་བསོད་བདེ་ཅན། ཁོ་འབྱོར་རེ་ད་ནེ་ཅོས་སེ་ནོག་ཚེ་རྟིང་མ་ངའང་འདུ་ཚོགས་ཞུ་ཆས། འདུ་ཚོགས་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་སངས་རྒྱས་ལ་དོན་ཏང་ཕུལ་ཆས། དགེ་འདུན་ཚང་མ་ལ་དོན་ཏང་ཕུལ་ཆས། དེ་ནས་ཡར་དཀོན་མཆོག་མཆོད་པ་མར་ངན་སློང་སྦྱིན་པ་ཕུལ་ཆས། ངལ་བ་ཅན་ལ་སྦྱིན་པ་ཕུལ་ཆས། ནད་པ་ཁེན་ན་སྨན་ཕུལ་ཆས། གོན་རྒྱུ་མེད་ཁན་ལ་གོན་རྒྱུ་ཕུལ་བཏང་ཆས། ཟ་རྒྱུ་མེད་མཁན་ལ་ཟ་རྒྱུ་བཏང་ཆས། ནང་འབྱོར་ལྡན་པའི་ནང་ང་སང་ཕུལ་ཆ་རག་པ་སོ་ལེ་ཆ་ཁོ་ཕུལ་འདུག་བསམ་སེ། འོ་དེ་གཞན་མ་ཕུལ་མཁན་པོ་ལ་ཁེ་ན་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཤེས་པོའང་རང་ཕུལ་མཁན་ནང་ཙོགས་ཡིན། དོ་སང་ཚ་ཞིག་དེ་ཀྱག་ཟེར་ཀུན་སློང་བཟང་པོ། འོ་དེ་རུང་པོ་ཁེ་ན་ང་མ་བདེ་མེད་སོ། ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་དུས་རྒྱུན་དོ་ན་ད་རེད། དངོས་སུ་བཤམས་པ། ཡིད་ཀྱིས་ཡིད་ནི་ན་ཁེ་ན་ང་ཏང་སྒོམ་སེ་བསམ་སེ་ཕུལ་ཆ་སེ། ཡིད་ཀྱིས་སྤྲུལ་ལེ་ཕུལ་ཆ་སྤྲུལ་ལེ་ཕུལ་ཆ་སེ། དོ་རུ་མཉམ་པོ་གཞན་མ་ཕུལ་ལ་ཐོང་ན། དེ་ནི་དེ་བོ་ལ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཤེས། ཡི་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཅང་ཁོ་རང་མེད་ལ། མ་ཐབས་བདེ་མོ་ནང་མཉམ་པོ་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཆ་སི་ཐབས་ཡོད་དེ་ཡིན་ནོག་མོ་རེ། མོ་ར་ཚ་ལ་མ་སྐྱེ་དགུ་དམ་པ་ཚང་མ་འོ་དེ་ན་ཡི་ཨ་བི་ལེ་རུང་པོ་ཁེ་ན་ང་མར་བདེ་མེད་ཚོར་ཡིན། དེ་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་སངས་རྒྱས་ཡང་ང་རུང་ཅིག་ཅིག་ཚོར་ཡོད་དེ་བང་ཡང་ད་ནོ་ནོ་ནོ་མོ་ཚ་བོ་ཚ་བོ་ཤུན་ཚང་མ་ལ་ཞུས་བཏང་ན། དེ་འོ་སི་ན་སངས་རྒྱས་ཕེབས་སེད་པ་སང་ན་ཕྲུ་གུ་ཆུང་ངུན་མང་པོ་ཁེ་ན་གཙང་པོའི་ཐ་མ་ཁེ་ན་པད་མའི་ནང་རྗེ་ཉལ་ལ་པད་སར་རེ་ཐར་པད་མའི་ནང་ཁེ་ན་ཁང་སྤར་ཚེ་འཇུག་སེད་པ་སང་ན། དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ག་རུ་ཕེབས་ནང་མི་ཚང་མ་ཁེ་ན་མེ་ཏོག་ཕུལ་ཆ། ཁ་ཟས་ཕུལ་ཆ། ཛུ་ཕུལ་ཆ། ཕྲུ་གུ་ལ་ཐོང་སུ་ནོ་ཧ་ལེ། ཐོང་པ་ལ་ཕྲུ་གུ་ལ་འོ་ཙོགས་སེ། ལ་བཟང་པོ་ཐང་བ་མཐོང་ན་ཁོང་གི་སེམས་སི་ནང་ཁེ་ན་རྒྱ་ལ་ཅ་ལག་ཚང་མ་ང་ཏང་ཤེས་ཚར། ཁོང་གི་དད་པའི་ནང་ལུས་སེ་ཀྱག་པ་ཕྲུ་གུ་ནི། ད་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་རྗེ་རྒྱ་གི་རྗེ་ཉལ་ལ་ཧང་སྤར་ཚེ་ནི་ཡ་སི་ནི་ཀ་སི་ནི་གཙང་པོའི་ཐ་མ་ཡོད་པ་སང་ན། ཨ་ན་སངས་རྒྱས་ན་སངས་རྒྱས་སི་རྒྱབ་ཏ་ཚང་མ་དེ་ནི་ཕེབས་སེ་ཡོད་པ་སང་ན། ད་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཨ་ན་སངས་རྒྱས་སྐྱོད་འདུག་ཟེར་པ་ཁོང་རྗེ་ཉལ་ལ་ཡོད་ཅང་ཁོ་རང་ཡང་མེད་ཀྱག་ཕུལ་རྒྱུ། ཡིན་ན་ཁོང་ང་ཐོང་སེ་ཡོད་ཀྱག་ཕྱི་མི་ཚང་མ་ཁེ་ན་ད་སངས་རྒྱས་ཕེབས་ནང་ཁེ་ན་མེ་ཏོག་ཕུལ་འདུག་དུ་ཟུག་ཕུལ་འདུག་ཨ་དུ་ཕུལ་འདུག་ཟེར་པ། དེ་ནི་ཁོང་ང་ནི་ཅང་ཕུལ་རྒྱུ་མེད་པ་སང་ན། དེ་ན་གཙང་པོའི་ཐ་མ་ན་པད་མ་སྤར་གང་རེ་བཟོ་ཁུར་ཡིན་ན་སངས་རྒྱས་ལ་ཁེ་ན་ཕུལ་པ་སང་ཡིན་ན་ལེ། དེ་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་སངས་རྒྱས་སི་དེ་པད་མ་ཕུལ་མཁན་པོ་ཁོ་སེམས་པ་བཟང་པོ་ཕྲུ་གུ་ཅང་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ང་རྒྱལ་ཡ་དེ་ན་ཁེ་ན་ང་དུ་ཕུལ་ལེ་ཁེ་ན་ཕངས་སེམས་ཡོད་ཅག་ན་ང་དུ་ཕུལ་ལེ་ཟེར་རེ་སུ་བསྟོད་པ་དང་ཅང་ལོ་ཅག་ཅང་ མ་འདྲེས་ས། ཨ་སི་དེ་པད་ཆ་ཚང་དག་པའི་ངང་ན་ཁེ་ན་ཕྲུ་གུ་ནི་ཕུལ་པ། དེ་ཕྲུ་གུ་ཚང་མས་སྤར་གང་རེ་དེ་པད་མ་ཕུལ་ཡོད་མཁན་པོ་གང་མ་གསེར་ལ་གྱུར་མཁན་པོ། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ལ་གསེར་དེ་གང་ཁ་ཁ་ལེ་གང་རེ་ཕུལ་མཁན་ནི་ཁེ་ན་བསོད་ནམས་བསགས་མཁན་ནི་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་མོལ་མཁན་ནི་ཡང་རུང་འདུག་པ་རེད། སྐྱོད་པ་ལ་འོ་དེ་འོ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཐུགས་ཀྱི་ལ་བོ་རེད། དེ་ནས་ང་ཏང་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཙ་ན་དངོས་སུ་བཤམས་རྒྱུ་ཡོད་ན་མ་འཇིགས་པོ། དངོས་སུ་བཤམས་རྒྱུ་མེད་ན་ཡིད་དུ་སྤྲུལ་ཆས། དེ་མོ་ར་ཕེབས་ན་ཅི་ཅ་མེ་ཏོག་མ་མང་པོ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཡོད་ན་དེ་མེ་ཏོག་མང་པོ་བདེ་མོ་འདུག་བསམ་མ་ནོག་ང་ཏང་། རྗེས་སུ་ཡི་རང་བསམ་ནོག་དེ་མེ་ཏོག་པོ་བདེ་མོ་འདུག་བསམ་སེ། འོ་ད་འོ་དེ་ནས་ག་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་ནང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཐམས་ཅད་ལ་སེམས་ནང་ང་ཏང་ཕུལ་བཏང་ན་དེ་ནས་དེ་མེ་ཏོག་པོ་བདེན་པའི་ཕུལ་མཁན་ནི་ཁེ་ན་ང་ཏང་བསོད་ནམས་བསགས་ཀྱང་། དེ་ན་ཚུ་བ་གཙང་པོ་གྲོགས་པོ་མཚོ། ཡང་ང་ཏང་ཆུ་འབྱར། ག་མར་དེ་མོ་རེ་གཟིགས་ན་དེ་ག་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་རེ་ཁེ་ན་ཡོན་ཆབ་ཅིག་འདུ་ཤེས་བཞག་སེ་སྐྱབས་གནས་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་ཕུལ་ན་དོའང་ཁེ་ན་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཆ་སེ་ཐབས་ཅིག་ནོག་མོལ་དུག་པ། ཡ་དེ་ན་ཚོགས་ན་ང་ཏང་རི་དེ་ཟུག་རེ་ཁོ་ར་སྐྱོད་ན་ད་གནམ་སྔོན་པོ་དེ་ན་སྤྲིན་བདེ་མོ་དེ་ཡོག་ན་སྔོན་པོ་དེ་ཟུག་པད་ཁོ་རང་མཐོང་ང་ནོག་པ། འོ་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་པད་ཡིད་དུ་སྤྲུལ་ལེ་ཡིད་ཚང་མ་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་ནང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཐམས་ཅད་ཕུལ་ལེ་དེ་ཟུག་བདེ་མོ་འདུག་བསམ་སེ། ཐུགས་སེམས་ས་ལེ་ཁེ་ན་ཕུལ་ན་དེའང་ཁེ་ན་ཡིད་དུ་སྤྲུལ་ལེ་བསོད་ནམས་བསགས་ཆ་སེ་མ་ཐབས་བདེ་མོ་ནོག་མོལ་ལེ་མོལ་ལ་ཙ། སྐྱོད་པ་ཡི་རུང་གཉིས་ཀ་ཁེ་ན་བདེན་པའི་དེ་ནས་གཞན་མ་ཕུལ་མཁན་ལ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་སེ་བསོད་ནམས་བསགས་ཆ་ན། དེ་ནས་རང་ང་ཕུལ་རྒྱུ་མེད་ནང་ཅི་ཕུལ་རྒྱུ་ཡོད་ནང་ཕྲུ་གུ་ནི་པད་མ་ཕུལ་ནང་དེ་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་སེམས་གཙང་སེ་སེམས་པ་གཙང་པའི་ངང་ན་ཁེ་ན་ཕུལ་མཁན་པོ་ལ་ཁེ་ན་དེ་ནི་དོ་ལ་ཁེ་ན་མ་བདེན་པའི་དགེ་བ་ཁེ་ན་མ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡོད་མཁན་ན་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཆ་སེ་ཐབས་མ་བདེ་མོ་ནང་ང་ཅན་གྱི་ཡུག་སུ་ཡིན་ཀྱང་དེ་འོ་མ་ཞུ་ཆ་དེ་མང་པོ་མི་ཞུ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་ཞུ་དེ་ལེ།